Mii dash waa-tazhindamaan i'iw da-wii-manaaji'ind a'aw Gimishoomisinaan, a'aw Manidoo-dewe'iganag eni-aabajichigaazowaad. Weweni imaa da-ni-doodawaa. Ishke mii imaa wendiniged a'aw Anishinaabe isa naadamaagoowizid i'iw, mii imaa bimaadiziwin eni-dazhinjigaadeg. Mii imaa eni-naadamaagod oniigaaniiming. Ishke dash i'iw booch imaa gii-tazhindamowaanen, ishke imaa ani-biindigadood awiya i'iw minikwewin, gigishkang imaa ayaad, mii go izhi-naangitaawaad ingiw Manidoog imaa. Ishke mii iw endanaajimindwaa, imaa ishpiming ayaawag imaa isa baakishimind a'aw Gimishoomisinaan. Mii go gaye dibishkoo gaawiin imaa maanaadak daa-wii-ni-dazhinjigaadesinoon, gaawiin odaa-wii-maji-inaasiwaawaan iniw waadabimaawaajin imaa a'aw Gimishoomisinaan. I'iw wenaajiwang imaa da-ayaamagak. Mii go gaye biinish ingiw abinoojiinyag weweni gaye wiinawaa da-gikinoo'amawindwaa da-manaaji'aawaad iniw Gimishoomisinaanan azhigwa imaa ani-baakishimind. Ishke dash niin gaa-igooyaan niin gii-kwiiwizensiwiyaan, ingiw gaa-nitaawigi'ijig ingii-igoog, “Giishpin wii-pazigwiiyan, mii eta go i'iw da-niimiyamban ge-onji-bazigwiiyan, maagizhaa gaye waakaa'igaansing wii-izhaayan, mii eta go ge-onji-bazigwiiyan. Bizaan imaa gidaa-nanaamadab,” nigii-igoo. Naa go gaye mii iw gaa-izhi-wiindamaagooyaan, “Gego imaa babaamibatooken, gizhibaabatooken imaa baakishimind a'aw Gimishoomisinaan. Ishke bangishinan imaa gaye gidaa-wenda-wiisagishin.” Mii iw gaa-igooyaan. Naa go gaye mii imaa gii-wiindamaagooyaan, ishke mii imaa baakishimind a'aw Gimishoomisinaan, mii imaa endanaajimindwaa ingiw Manidoog ishpiming imaa ayaawaad. Ishke giganawaabamigoog. Gida-minwaabamigoog imaa bizaan nanaamadabiyan, bizindaman, ganawaabiyan imaa enakamigak. Ishke mii iw ge-ondinigeyan gaye giniigaaniiming da-ni-gikendaman a'aw Anishinaabe ani-izhichiged ani-bimiwinaad iniw Gimishoomisinaanan. Mii dash imaa minik enwewetooyaan.